Jak Marcjanna wëwadzëła môłégò Remùsa i jak òn ji nôkazu nie słëchôł. Bëło to tedë w niedzelã, jak Marcjanna mie wzãła do czeladni i pòwiedzała: Bôczë, knôpkù, żebës nie narósł zgniłégò gnôta. Za bòżika, za talara na Gòdë, kòszlã, wãps i bótë na swiãtą Katarzënã najął cebie pón do paseniô. Grzéch môsz, żelë bãdzesz spôł, zamiast pilowac dobëtkù. To bëła sprawiedlëwô prôwda. Jô wiém, że ce Michôł wsëpôł, ale ten rôz òn dobrze zrobił. Jô na to nick nie rzekł, bò òna miała znôwù prôwdã. Za to żódny jankòrce na Michała nie bãdzesz miôł, bò bëm jô ce jesz lepi wsëpała. Terô jô widzã, że òna mie chcała wadzëc. Tak jem ùwôżôł sobie: Wadz, kùli wadz, jô strzimóm, ale chleba z masłã jô dzysô pewno òd cebie nie dostónã. Tej òna zaczãła mie wadzëc. Jô sedzôł cëszi kòta i słëchôł. Wszëtczégò jô sobie nie wdarzã, ale kùreszce òna rzekła: A të? Czemù nick nie mówisz? Kò Marcjanna mòji gôdczi nie rozmieje. Wej tak, nie rozmieje. Człowiek rozmieje nawet niemé zwierzątkò, co tapą rëchô i ùszama strzeże, a nie rozmiôłbë człowieka, co mô gãbã do gôdaniô? Gadôj le na swój spòsób, a jô bãdã wiedzała. Cëż jô miôł gadac? Tak òna pitała: Cëż téż w cebie pestkò wlazło, żes sobie zarobił na skórã? Czëż të spôł? Jô nie spôł, rzekł jem, alem widzôł. A cëż të widzôł? Jô widzôł królewiónkã i zapadłi zómk, ale jô ni mógł ji przeniesc przez rzékã, bò jem za môłi i za słabi. Jak jô to rzekł, tak òna sã do mie òbrócëła òd kòminka, bò bëła prawie przë klósk gòtowaniu na wieczerzã. Tej òna kôzała mie jesz rôz rzec, bò òd razu z mòji skażony gôdczi ni mògła sã dobrac. Tak jô, ni ò czim nie mëslącë, rzekł do ni: Jô widzôł królewiónkã i zapadłi zómk, ale jô ni mógł ji przeniesc przez głãbòką wòdã, bò jem za môłi i za słabi. Tak òna sã stała nôprzód bladô, a tej czerwionô na licach. Tej zamierzała sã na mie warząchewką i wrzeszczała: A wëpôrajesz të sã, pòkùso nieskwarnô? Wiãcy jô nick nie czuł, bò jem so ùwôżił: Wez, Remùskù, nodżi za pas, bò òna ce tã warząchewkã na głowie scygnie. I tak jô nóżka pón. Tak złi jô Marcjannë nie widzôł jesz nigdë, bò to bëło dobré i cnotlëwé kòbiecëskò. Za lat wiele miôł jem sã doznac przëczënë ji gòrzu. Czej më sedlë do wieczerzë, tej jô w swòjim nórcëkù sã bòjôł, żebë òna mie jesc nie dała, a bëłë klósczi i kawałk chleba. Ale òna mie fejt taczi dużi ùkrajała, że sã parobcë dzëwòwelë i jãlë z ni pòdkôrbiac. Marcjanna krajô Remùsowi jakbë kawalerowi, rzekł Môrcën. Żebë ji prãdzy ùrósł, przëwtórził Michôł. Ale òna na nich nie słëchała, jaż Môrcën rzekł: Mògłabës nóm, Marcjanna, ùkrajac jesz pò jednym kawałkù chleba, bò pùdzemë nocą na rëbë. Ale jô béłbëm rôd z nima szedł. Tak jô mrëgnął na Michała, chòc òn mie dzys wëszamòtôł, i jem rzekł: Wezta mie ze sobą. Ale Môrcën òdrzekł: Żebës òb dzéń spôł i dobëtk w szkòdã pùscył. A Michôł przëswiôdcził: Jesz bë ce wilk pòłkł i bëłobë pò Jemùsu. Mówilë mie Jemùs, bò jem lëterë R ni mógł wëmówic. Ale Môrcën sã chwilkã namëslôł, tej rzekł: Wezniema ce, Remùs, jak pùdzema łowic pòd zómkòwiskò. Jô ùszama strzigł, czëjącë, że ò zómkòwiskù mòwa. A w chtërny stronie to je to zómkòwiskò? Smielë sã z mòji mòwë, a Môrcën na òdlew sã pitôł: A zaszedł të bës tam w nocë? Jo. Bò wiedzą, że tam strôszy. Niech strôszy. Czej môsz taką òdwôgã, knôpie, rzekł Michôł, to jidz pòd las jaż do jarzãbinë, co mô kòrunã na szëji. Stąd prosto nosa w las, jaż dóńdzesz do rzéczi. Tam pół leżi, pół stoji krzëwô chòjna nad wòdą, jakbë chcała przeskòczëc, ale òb drogã sã òdmëslëła. Naprocëm stoji góra. Do górë prowadzy bród przez wòdã. Tam stoji wësok no stôré zómkòwiszcze. Czej chcesz, żebë cë òd ùrzasu włosë pòwstałë do nieba, tej le tam jidz. Na to naszła Marcjanna i zaczãła wadzëc: Cëż wa bãdzeta mòjémù knôpù głupą gôdką głowã mącëła? Biéjta lepi spac, bò co wa ùłowita, to téż kòt na ògònie ùniese. Tak òni szlë, a jô z nima. A òb drogã jô czuł, jak Michôł mówił do Môrcëna: Chòcbë mie miôł złoti wãgòrz w kłómkã wlezc, nie dostôłbës mie w nocë na zómkòwiskò. Ta sprawa mie òdtąd nie dała bezpiekù. Wiednom mùszôł mëslec ò tim zómkòwiskù i ùkładac so w głowie, jakbë tam sã dostac. Mógłbëm béł ùcec w niedzelã, jak naszi bëlë w kòscele, ale Marcjanna wiedno tak ùrëchtowała, żem sã ni mógł rëszëc z domù. Rôz òna mie w robòcy dzéń zwadzëła, jak jô prawie chcôł gnac pòd jarzãbinã. Dokądka të pãdzysz? pitô. Pòd jarzãbinã. Tak òna przëtrzimała mie za wãps i zaczãła gadac: Nie pònëkôsz tam, ale pòd stëdniã. A słëchôj terô czemù. Tam pòd jarzãbiną niedobré mëslë głowã nachòdzą. Naszłë òne i człowiekòwi, chtëren béł dobri i stateczny, bòm znała gò. A tak gò òsamãtałë, że ùbëtkù nie nalôzł doma i pò swiece wanożi dzes w biédze, mòże i nãdzë. Òstawił za sobą dóm i miejsce i szedł w swiat cëzy. Ale za nim òstôł trup. Cëż jes të chcôł, biédny knôpie? Robic tobie trzeba òd lat dzecynnëch, bò ni môsz włôsny chatë ani rolë. Na chléb swój zarabiac bãdzesz w mòklëznie skarni, jak Pón Bóg ce namienił, i służił bãdzesz. A mòże, że dorobisz so włôsnégò kawałka zemi, czej Pón Bóg ce pòbłogòsławi. Jô ce tegò żëczã. Ale wëbij sobie z głowë zómczi i królewiónczi, bò to nie je nick dlô parobka, jak cebie. Bò czej jich so nie wëbijesz z głowë, chadzac bãdzesz pò drogach swiata, pò chtërnëch wanożenié bez dakù nad głową i bez ògnia do ùwarzeniô strawë twòjim kawlã bãdze. A mòże jesz co gòrszégò, jak nemù. Słëchôł jem jak na kôzaniu i nëkôł, jak mie dobré kòbiécëskò nakôzało, pòd ne trzë chòjnë. Tam jem legł na słuńcu i zdrzôł pònad jezorã i lasã w daleczi swiat. Chtëż to mógł bëc, ò chtërnym Marcjanna mówiła, że wanożi pò swiece, miejsce òstawiwszë i dóm? Ej, i jô wanożëc bãdã, niech le ùroscã. Tam, za jezorã i lasã, òdmikô sã swiat. Jaczi tam lëdze, jaczé chatë, jaką mówią gôdką? Do nich jô pùdã, niech le ùroscã. A Marcjanna niech sedzy doma, bò to le mizernô białka i sã bòji. Tak jô sobie tam mëslôł i téż pózni zrobił. Ale króm tegò dzéń kòle dnia mie pòkùsa brała: Jidzże sã doznac ò nym zómkòwiskù. Tak jô nie strzimôł. Jednégò zawitrza wzął jem sã i nëkôł kù stëdni, pòkąd mie Marcjanna òd pùstkòwiô dostrzec mògła. Ale jak jem sã zmiarkòwôł, że mie ju ni mògą brac na òczë, nawrócył jem dobëtk w stronã jarzãbinë. Tam jô Gniotã òstawił przë bëdle i mù przëkôzôł tak: Gnioto, jô jidã. Të òstani, jaż sã wrócã, i dôwôj bôczenié. Ta nôskwarnô bezrogô, co łoni w sklep sã zarwała, mô le jeden róg, bò drëdżi so sczidła przë ti òrãdze. Ale òna króm tegò wiedno bòdlëwô, nie bôczącë, że jak sobie drëdżi róg sczidnie, to na jôrmarkù chtos jã kùpi. Të le ji zarô zãbama do piãt, jakbë drëdżich bòdła. A tej téż ùwôżôj, żebë dobëtk sã nie rozbiégł ani nie szedł w szkòdã. Tak Gniota òstôł, le za mną blészcził wiérnyma òczoma. Czej jem terô przesënął rów i szedł pòd dużima drzewama, bëło mie, jakbë w lese swiãcëła sã niedzela. Takô tam statecznosc i cëszô panowała strzód wësoczich jak wieże òzymków. Dali w las drzewa pòdrôstałë brzidã, ale jô wnetk wëbłądzył na stegnã, co jã sobie sarnë wëdeptałë. Tej jô przërëchlił krokù. Z dãbòwi gałãzë zaczãło wrzeszczec dwòje bestrëch sójk. Ale jô so ùwôżił: „Wrzeszczta le, wrzeszczta. Wa mie chcała òmanic, żebëm tu szukôł wajégò gniôzda, ale jô wiém, że òno dalek w jinszim môlu. A tam bë wa sedzała cëchò i sã nie dzarła.” Tedë jô szedł dali. Krze sã skùńczëłë, jakbë ùcął. A za nima stojała łąka pełnô paprocë. Chto mô serce òdwôżné, jidze tam w noc swiãtégò Jana ùdobëc kwiatu paprocë i wãgla òd ji kòrzenia. Chto ùdobãdze, ten nie szukô szczescô, ale szczescé szukô jegò. Ale to sprawa zdradnô. Pòwiôdelë na pùstkòwiu ò taczich, chtërnym przë szukanim wãgla i kwiatu niecos strasznégò głowã w tił licama na plecë wëkrącëło. Szedł jem przékòm nëch paprocë, bôczącë, bë sobie ò nie bòsëch nóg nie zadrzéc, bò jem wiedzôł, że renią. Pò drëdżi stronie łączi znowù rosłë drzewa i krze, a przékòm nich szła sarnianô stegna. Z wietwi jął wòłac na mie łupk: „Chtos jidze, chtos jidze!” Tej jô sã z tegò ptôcha smiôc mùszôł, bò jem wiedzôł, że òn tak wrzeszczi, bò sã bòji kleszcza, chtëren mù na wieselé żołądka pòżëcził. Bò pierwi òn sóm żódnégò ni miôł. Ale pò wieselu jegò białka gò namówiła, żebë nie òddôł. Za to òn terô wiedno w strachù sedzy i wòłô przez las: „Chtos jidze, chtos jidze!” Ale jô so ùwôżił, pò cëż òn mô sã drzéc na darmò. Tak jem wòłôł: „Bãdzże cëchò, łupkù, tu ni ma niżódnégò kleszcza, bò jidze le môłi Remùs.” Tej òn òprzestôł na môłi sztërk. Ale ledwiem zaszedł znowù midzë drzewa, òn dali sã bòjôł i wrzeszczôł. Tej jô gò ju wiãcy nie ùspòkòjił. „Wdzãk tobie! Czemù żes nie òddôł, czej jes wërãcził sobie?” Midzë drzewama szła stegna kąsk pòd górã, a czej jem pò drëdżi stronie schòdzył na dół, tej przede mną òdemkło sã zybczé trzãsawiskò, pełné czôrnëch dur, ò chtërnëch pòwiôdelë, że to durë do piekła. Na grządach ti zybë rosłë brzozë. Midzë nima wësok stoperczała òska, chtërny sã wstec lëstë trzãsą òd ùrzasu. Jakùż téż sã ni mają trzãsc, czej na ni Judôsz sã pòwiesył. Tam jô zgùbił stegnã i mùszôł òbińc z bòka. Ale terô jô ju czuł z niedaleka granié wòdë. To gwësno rzéka lasã bieża. Czim dali, tim zëmni sã robiło. Wnetk mie i wòniô wòdë zalecała. Za czilkanôsce kroków wid z mòdrégò nieba swiécył przez kòrunë drzéw, a dołã łiszczałë sã bieżącé wòdë rzéczi. Doszedłszë do brzegù, ùczuł jem cwiardi gruńt pòd nogama. Pòd wòdą bielił sã piôsk. Górą niegò wòda szła prądã. Òd brzegù do brzegù zdôwało sã mie tëli rëmù, żebë wóz zaprzãgłi w kònie przék żłobù rzéczi stojôł wëgódno. Pò procëmny stronie ùnôsza sã góra. Tak jô sã pitôł sebie: Jes të na zómkòwiskù, Remùsu, czë nié? Jaż jem ùzdrzôł nã dzywną chòjnã, ò chtërny Michôł wspòminôł. Na brzegù, kąsk w strón, môłô górka cwiardi zemi, jak chrzept bidlãca, przëlégła do rzéczi. Z ji bòkù wërôstała grëbô, stôrô chòjna, jakbë sã mòstã chcała przełożëc do procëmnégò brzegù. Ale jak òdrosła na dwa kraczaje nad wòdã, tej wòlała skrącëc w górã jak jinszé drzewiãta i rosc prosto jak swiéca. Nigdë jem jesz taczégò sztôłtu chòjnë nie widzôł. Kùńc ùzémkù ti chòjnë, chtëren sã trzimôł brzegù, przëbôcził mie chrzept dwùlatnégò zgrzébiãca tak, że jô na nich skòcził jak na kònia i nogama jął prëskac nad wòdą. W górã i w dół rzéka szła jakbë duktã wëcãtim, a grabinë, òlszczi, wierzbinë i wijądżi ùstawiłë sã nad żłobã rzéczi jak lëdze w procesji. Czej jem z mòjégò kònia patrził rzéką w górã, zdôwało mie sã, że sedzã w kòscele dłudżim, tak dłudżim, że do wôłtôrza dozdrzec ni ma. A òd stronë tegò niewidzalnégò wôłtôrza ùdbôł jem sobie, że mùszi co do mie sã zjawic. I zjawiło sã. Nôprzód widzôł jem pòd wòdą dalek dwa biôłé plachce, chtërne płënãłë wòdą kù mie. Z nich wërôstałë, czim blëżi, dwie szëje, zadżãté na sztôłt łodëg makù, ale pëszné i dużé. A czej przëpłënãłë krótkò, tej jem widzôł, że to kôłpie biôłé, te same, chtërne jem widzôł pòd kòrunowóną jarzãbiną. To bëłë pòdług mòji ùdbë kôłpie królewiónczi zaklãtégò zómkù. Przëpłënãłë òne krótkò do brzegù. Tej zaczãłë mie sã dzëwòwac. Òczë miałë jak lëdze, a strónką wkół jakbë czôrné òkùlôrë na òczach mądrëch lëdzy. A zdrzałë na mie, jakbë cos pòwiedzec chcałë. A jô stojôł cëchò i żdôł. Alem sã nie dożdôł. Raptem bëłë zeszłë ze mie òczama, nadãłë skrzidła i szłë w górã rzéczi, nie òbrócywszë sã razu. Kù reszce zniknãłë, skąd jich przëniosło. Na brzegù zaczął ùjadac mój Gniota. Tej zaczął òbskakiwac wkół drzewa, na chtërnym jô sedzôł jak na kòniu, chcącë wësënąc do mie. Ale jak mù sã to nie ùdało, wbiégł w rzékã i jął wòdã szleptac, jakbë òd tidzenia nick nie pił. Żebë nié Gniota, królewsczé kôłpie bëłëbë co pòwiedzałë. A mie òn téż przerwôł mòjã przigòdã, bò przëbôcził mie dobëtk mój za lasã. Wzął jem tedë nodżi za pas i zrëwôł nazôd drogą, chtërną przëszedł. Gniota prëskôł òkòma mie. Gdze rôz trącył mie zëmnym cnikã w gòłé jikro, jakbë mie chcôł przërëchlac, a tej wëbiégł naprzódk. Tak żesmë òbaji dobieglë kùńca lasu. Kù mòji spòkójnoscë jô terô widzôł, że krowë sã pasłë jak nôleżi, a òwieczczi trzimałë sã w gromadze niedalek. Z tegò béł jem rôd i rzekł jem do Gniotë: Gnioto, ten rôz to nama ùszło sëchim pãkã. Ale czej të jesz rôz òdbiegniesz òd bëdła, tej òbôczisz. Ale Gniota le zdrzôł na mie, dëchającë z wëwarłim jãzëkã, bò so mëslôł, że jô, Remùs, jem procëm niegò jak krówka. Jak òdbiegnie, tej jã mùszi nawrócëc. Tak òn i mie nawrócył òd zómkòwiska. Czej jem pòd wieczór nëkôł dodóm, rzekł jem do swòji dëszë: Jutro pùdzesz zôs.